Idda Ṭariq dar umeddakel-ns ad d-iẓer amsuddes-ns amaynu. Kcem a Ṭariq. Tanemmirt a Xalid. Is tufit ad iyi-tmelt amsuddes-nnek? Yah, s taḍfi. Ha amsuddes-inu. Ifulki, manag ad tesɣit? Tesɣa-yi-t imma d baba iḍgam. Is dark tasnɣalt? Yah, tella. Is ufiɣ ad ariɣ yat tebrat? Waxxa, ggawr, sserɣ amsuddes. Mani ɣ tella tɣerdayt? Ha-tt, tama n win tirra.